ชนคนดีตังหลาย ตี้ได้เปิดวิทยุ เปิดเครื่องฮับฟังกั๋นอยู่ตังหอตังเฮือน ตังบ้านตังจองกั๋นในเวลานี้เนาะ เวลานี้ก็เป๋นเวลาดี บ่าย 3 โมงปลายมาสักน้อย ก็มาฟังรายการ สารธรรมยามแล ง ซึ่งต๋ามปกติก็จะเป๋นรายการของอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะ แต่วันนี้ก็ต้านก็ติดศาสนกิจตี้บ่สามารถตี้จะมาจัดได้ ก็เลยมอบหมายหื้อตนโตแห่งอาตมาภาพเก่ากระผมตุลุงนันท์ชัยวัฒน์นาคเสโน ได้บริหารเวลาแตนเนาะ นะ ก็มาปบมาปะ กับบรรดาป้อออกศรัทธา นักศีลนักบุญ สาธุชนญาติโยมตังหลายเนาะ ทุกคนทุกท่าน ตี้ได้อดถ่าดาฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจองกั๋นเนาะ วันนี้ก็มาปะกั๋นใน วันตี้ 29 ของเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2543 นี่ เหลือแต้มกี่วันแดะ วันนี้เป๋นวันเดือนสี่ปิ้งโตย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่ละวัดแต่ละบ้าน แต่ละบ้านแต่ละจองเปิ้นก็ ตานข้าวใหม่กั๋นก็มี ตานไม้จีหล่อนนี่นะ ไม้จีหล่อน ไม้แควนต๋ากั๋นนะเนาะ เปิ้นก็ว่าเป๋นไม้โหลผิงไฟ ผิงหนาพระเจ้านะ เปิ้นก็มีบางวัดบางวา เปิ้นก็อนุรักษ์ฮักษาไว้ แต่บางวัดบางวาก็เ ลือนหายไปก็มี อันนั้นก็เป๋นก๋านอนุรักษ์ฮักษาเนาะ ของแบบเก่าโบราณเฮา เดือนสี่ เปิ้นว่ากิ๋นข้าวจี่ข้าวหลามนี่นะ เปิ้นว่านะ เปิ้นก็สืบทอดกั๋น สุดจีนลูกก็มาจีนหลานเนี่ยเนาะ เปิ้นว่านะ ก็อนุรักษ์ฮักษา ต่อไปขอขอบคุณตางสถานีวิทยุเนาะ เปื้อก๋านศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหินเด้อ ตำบลสุเตป อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ โด ยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ท่านพระครูสมุ วิสุวัฒน์ วรกิจโจ อาจ๋ารย์พระครูก็ลิงก์สัญญาณไปนะ วันนี้ตุ๊ลุงก็ได้มาเป๋นตัวแทนเนาะ เพราะอยู่ก้าวก้าง ได้มาบริหารเวลาแตนท่านพระครูเนอะ สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนาะ โดยมีเมตตาบารมีธรรมในหลวงป้อพระครูสุจิตตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ ณ ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา โดยตุปีจำเริญโชติธัมโม เจ้าอาวาสวัดสันโค้ง อำเภอแม่อาย เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย ขอบคุณตางสถานี 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ นะ จากบ้าน 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ นะ จากบ้านโฮงโง บ้าน นี่กะสถานีวิทยุของ 106.25 เมกะเฮิรตซ์ จากมนต์เสียงธรรมแม่แจ่มเนอะ แม่แจ่มก็โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม โดยได้รับมอบหมายหื้อกับท่านปลัดอุทัยนะ แล้วก็ตุปีอุทัยเปิ้นได้เชื่อมสัญญาณไปพี่น้องทางเมืองแม่แจ่มก็ได้ฟังกันไปแล้วเนาะ ขอบคุณเด้อ เจ้าหน้าที่ดีเจ วิทยุ 98.75 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นธรรมะของชุมชน วัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเปา อำเภอจอมตอง โดยท่านพระครูวาปีวรมานิต เจ้าอาวาสเนาะ ท่านชวลิต ชัยวังโส เปิ้นเป๋นพระเจ้าหน้าที่ เชื่อมสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อยนะ เอิ้นเผยไปตางสถานีวิทยุกั๋นไป ขอบคุณเน้อตี้เปิ้นมีความตี้ว่าเผยแผ่ นำธรรมคำสอน นำเอาเสียงอันนี้เนาะ ไปสู่ประชาชนพี่น้อง ตี้เปิ้นฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจอง ตังหอตังเฮือนกั๋นในวันนี้ วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมแต่ละวัดแต่ละวา พี่น้องศรัทธาก็ไปกิ๋นไปตานกั๋น ไปตักบาตรหยาดปกกั๋นในโอกาสตี้เฮาได้ตานข้าวใหม่กั๋น เดือนสี่ปิ้งเนี่ย วันนี้เดือนปิ้ง เดือนสี่ปิ้ง แล้วก็ตามปกตินี่เปิ้นจะมาโมกราพุ้นเนาะ ศรัทธาเนาะ จะมาเดือนโมกรา คือปี๋นี้เลยมาเจ๊าหน่อยนึ่ง มาเดือนแปดปิ้งก็เจ๊าเน้อศรัทธา เหมือนว่าวันตี้ 25 26 นี่ก็แต๊นะ ของเดือนเมษาเนี่ย มาเดือนเมษา เพราะฉะนั้นนี่ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันเวลามันก็ย่นเข้ามาเด้ แถมบ่สักกี่มื้อกี่วันนี่ก็เปิ้นก็จะมีงาน เปิ้นก็จะมีอันส่งท้ายปี๋เก่าทำแล้ว ต้อนรับขวัญวันปี๋ใหม่ วันเดือนปี๋นั้นก็ว่าโวยอะนะ โวย เพราะว่าปี๋ 63 ก๋ำลังจะผ่านไป เปิ้นว่าปี๋หนูกั๋นเนาะ ปี๋หนูก๋ำลังจะผ่านไป ปี๋โง่จะมาทำแล้ว เฮาก็จะได้แก่กั๋นไปแถมปี๋นึ่ง ศรัทธาญาติโยมตังหลายเน่อ ฉะนั้นก็สัจธรรมเนาะ เกิดมาก็ต้องมีแก่ แก่มาก็มีเจ็บกั๋นไปเนาะ แต่เฮาก็อย่าล้มหายตายจากกั๋นเต๊อะ สู้จีวิตกั๋นไปเนาะ สู้จีวิตกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในฐานะตี้ว่าเฮาเนี่ยเป๋นเจ้าปุตธกั๋นเนาะ เข้าวัดเข้าวา อาบน้ำฟังธรรมกั๋น เวลาเทศกาลมาเป๋นอย่างเป๋นอย่าง บัดนี้เปิ้นก็หน้าตานข้าวจี่ข้าวหลามกั๋นเนี่ย ตานโหลพิงไฟพระเจ้า โหลพิงจะ ไฟพระเจ้านี่เปิ้นว่ามันมีแต่หึงอะ แต่เมินนานมาแล้ว โหลเปิ้นเอาไปกองกั๋นหน้าวิหาร สำปองก็เอามากองกั๋นพี้ ตังหน้าสนามวัดเนี่ย ตี้โล่งแจ้ง แต่บางตี้บางแห่งนี่ก็เอาเดือนสี่ปิ้ง บางตี้บางแห่งเปิ้นก็ เอาเดือนยี่ปิ้งก็มีนะ ศรัทธาเนาะ แล้วแต่เฉพาะถิ่น แล้วแต่ตี้เปิ้นจะจัดกั๋นขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นก็วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านล้านนาของเฮานี่ก็จะไปละ จะไปลืมเปิ้นเนาะ จะไปหื้อมันลบลายหายสูญไปนะ อ้าว วันนี้ก็มาปบมาปะกั๋นแล้ ว ก็บ่หื้อขาดแคลนเสียเวลา ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอาพระธรรมเทศนาของตุ๊อุ้ยนะ หลวงพ่อบุญปั๋น เปิ้นบอกว่าคนเฮาเนี่ย ถ้าว่าเฮาใจดีเนี่ยเป๋นบุญ ถ้าว่าใจเฮาขุ่นนี่เป๋นบาปอะ เปิ้นว่าใจดีนี่ก็เป๋นบุญ ใจใสนี่นะ ใจใสเป๋นบุญ ใจขุ่นเป๋นบาป เปิ้นว่าบุญเฮาต้องหาบ บาปเฮาต้องละ วันโกนเฮาก็บ่ละ วันพระเฮาก็บ่วิ้น เปิ้นว่านะ วันโกนบ่ละ วันพระบ่วิ้น ทำบุญวันละนิดจิตแจ่มใส ก๋านทำบุญนี่ก็เป๋นก๋านตี้ว่า ขจัดปัดเป่าความตระหนี่ถี่เหนียวกั๋นไป อย่างเฮามาหันวันนี้เนาะ วัดพระธาตุดอยน้อย เปิ้นก็ตานข้าวรุ่นบาตรกั๋น เปิ้นตานข้าวสาร วันนี้เปิ้นตานข้าวใหม่นะ บ่หันข้าวเปิกสักหน้อย มีดอยข้าวเปิกเฮ้ย เป๋นดอยข้าวสารนะ เป๋นดอยข้าวสาร แล้วก็ เปิ้นก็ตานข้าวใหม่กั๋น แล้วเปิ้นไปตานขันข้าวกั๋น โอ้ หลายเหมือนกั๋นเน้อ ก็ขออนุโมทนาด้วย อ้าว วันนี้ รถตู้ก็มาจอดหั้นคันหนึ่ง พ่องก็มาหย่องยื้อหย่องยื้อ เป๋นหยังอะเนาะ หลวงพ่อเขาก็ยังมาเต๊อะ เปิ้นก็ไปวัดมอนห้วยแก้วปู้น ตุ๊ลุงก็ได้มา ลูกปุ้นน่ะก็มา เจ้าก็อยู่หั้นเนาะ อาจารย์พระครูอภิวัตรว่า ตุ๊ลุงปิ๊กไปก่อน ไปบริหารเวลาก่อน ตุ๊ลุงก็เลยปิ๊กมารอเข้ารายการนี่กั๋นเนาะ เปื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย บ่ได้ง่วงบ่ได้เหงากั๋น ก็ฟังกั๋นไปเนาะ เป๋นรายการสดๆ นี่อ๋อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป๋นรายการ สดๆ เนี่ย ตี้ได้น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาเน้อ ปิณธรรมบรรยาย ใจ๋ใสปิณบุญ ใจ๋ขุ่นปิณบาป ก็เกยเตศน์เมื่อเจ๊าก็แหน้อมก่อนนั่นนะ วันนี้ก็มาจุ่นจ่ำไปหน่อย เอาไหนมาแต่ไหนก็อันเนี้ยโว้ย เอามาพรรณนา กับศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเนาะ คือหมายความว่าเอามาลืมแหมกำหนึ่งเนาะ เอามาย้อนยุคแหมกำเนาะ อ้าว จัดตั้งนะโมกันเน้อโยมเน้อ นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ลำดับลำดาว่ากันไปแบบบรรยายนะบัดนี้กันต่อไปเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกโข ปาปัสสะ อุจจโย ติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้แสดงพระธรรมเทศนาเนาะ อันเป๋นสัจธรรมกำสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เปื้อหื้อเหล่าพุทธบริษัทตังหลายได้สดับรับฟัง นำไป เป๋นข้อคิดพิจารณา เปื้อหื้อเกิดสติปัญญา ได้ฮู้ดีฮู้ชั่ว อะหยังเป๋นบุญ อะหยังเป๋นบาปนี่นะ เหตุหื้อเกิดความสุข เหตุหื้อเกิดความทุกข์แล้ว ก็จะได้ประพฤติปฏิบัติในทางตี้ถูกตี้ชอบกันต่อไป นะ ก็ต่อไปนี้ก็จะได้ลำดับว่าจะได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องบาปก่อน บาปนี่ก็คือหยังนี่นะ เปิ้นว่าศรัทธา บาปนี่ก็ได้แก่ความเร่าร้อน โดยเนื้อแท้แล้วก็คือสภาพอันลามกตกต่ำของจิตใจนั่นเอง ก๋านกึ๊ดก๋านกระทำอะหยังเนาะ เข้าข่ายไปในตางเสื่อมเสียหาย วุ่นวายเดือดร้อน เรียกว่าบาปเนาะ ภาษาฟังกันง่ายๆ ก็คือได้แก่ความเลวทรามนี่หว่า ความเศร้าหมองสกปรกหว่า จิตใจของคนเฮานั้นปกติเยือกเย็นแจ่มใส เนอะ ตามปกติจะเยือกเย็นแจ่มใส เมื่อบ่มีสิ่งใดมากระทบนะ ต่อเมื่อมีสิ่งใดที่มากระทบ จิตก็จะแปรปรวนชวนเซขึ้นมาทันที ถ้าสิ่งนั้นมากระทบ แสดงออกสิ่งที่ดีงามเนาะ แสดงออกซึ่งความดีงาม ถ้าสิ่งนั้นที่มันมากระทบ สิ่งที่ชั่วมากระทบนะ มันก็แสดงไปทางที่ชั่ว ทางเสียหายทางจิตใจ ก็จะทำหื้อเสื่อมเสีย คุณภาพ นี่แหละเปิ้นเรียกว่าตัวบาปไปว่านะ เปิ้นเรียกว่าตัวบาป ฉะนั้นนี่เพราะว่าเฮาไล่หิริโอตตัปปะว่านะ ความละอายหมดแล้ว ฉะนั้นบาปจึงเป๋นความชั่วผลักดันจิตใจเฮาหื้อเศร้าหมอง ต่ำทรามลงไป เนี่ย เมื่อจิตใจเฮาเศร้าหมองขุ่นมัวเสียแล้ว เสียอย่างเดียวแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะพลอยเสียไปหมด เดือดร้อนวุ่นวาย นับแต่ตัวเอง ตั้งแต่ก็ลุกลามไปหื้อถึงคนอื่นกันเป๋นลำดับนะ ตนเองยัง ตนเองนี่ก็ทำหื้อบ่มีสง่าราศี บ่สดชื่นรื่นรมย์ ก็บ่สมบูรณ์ ขาดความสุข มีแต่ความทุกข์ขึงเข็ด เหี่ยวแห้ง เพราะว่าขาดอาหารนะ ที่มีคุณภาพหล่อเลี้ยงนะ เปรียบเสมือนต้นไม้ที่ขาด การหดน้ำ ก็ย่อมเฉาเหี่ยวแห้งไป ฉะนั้นจิตใจของเฮาเนี่ยจะปล่อยปละละเลย บ่เกยไปอบรมบ่มนิสัยหื้อศีลหื้อธรรม มีศีลมีธรรม ก็ถูกความชั่วเผาผลาญว่า นะ ทำความรุ่มร้อนได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ก็จื้อว่าบาปแล้ว ย่อมบ่หื้อผลในทางตี้ดีเลยนะ ทั้งบ่ก่อหื้อเกิดประโยชน์หยังอันใดนะ ลงทำลงไปแล้ว ผลชั่วนั้นก็เสียหายทั้งสิ้น เปิ้นว่านะ การทำความชั่วจึงเป๋นดวงตราตี้ไร้ค่าไร้ราคา หาคุณค่าราคาบ่ได้ ก็มันก็น่าเกลียดน่ากลัวยิ่งกว่าคนตี้ต๋ายไปเป๋นไหนๆ อยู่บนตึกอยู่ห้องแอร์ ก็หาความสุขบ่เจอ เหมือนหมดอิสรภาพตางใจ๋อี้หลอ เป๋นคุกตารางจีวิต สมดังกระทู้ภาษิต ตี้ยกไว้ในนิเคปบทเบื้องต้นนั้นว่า ทุกโข ปาปัสสะอุจจโย ความตี้ว่าเฮาสั่งสมบาปนั้นนะ นำความตุ๊กข์มาหื้อดังนี้ เปิ้นว่านะ เพราะความต๋ายเนี่ยเป๋นสมบัติของคนทุกคน บ่มีใผตี้จะหลีกป๊นความต๋าย เป๋นกฎธรรมดานะ เป๋นกฎธรรมดา คนเฮาตี้เป๋น ก็เป๋นไปต๋ามกฎแห่งกรรม กฎของกรรมเหมือนกัน กรรมเป๋นผู้จำแนกหื้อเฮา เฮาบ่มีอำนาจ แล้วก็จะเลือก ได้ต๋ามใจ๋ชอบ ยิ่งกว่านั้นก็บ่มีอำนาจอิทธิพลใดๆ เนาะ ตี้จะระงับยับยั้งกฎแห่งกรรมได้ ธรรมดาคนเฮาเนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องต๋ายเหมือนกันหมด ปอออกไม่ออก ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มีความต๋ายเป๋นตี้ตึกตี้ตั้ง เป๋นตี้สุดเนาะ บ่ต้องมีใผฆ่า แต่ว่ามนุษย์คนเฮาทุกคนนี่ก็จิตใจ๋ก็หยาบช้าเศร้าหมองนะ เต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท อาฆาตพยาบาทนะ จองเวรกั๋น จึงได้ข่มเหง เช่น ฆ่ากั๋นเหมือนผักเหมือนไม้นะ เปิ้นว่านะ บ่มีเว้นแต่ละวัน สักวันหนึ่งนะ กรรมนั้นก็จะต๋ามทันนะ ดังพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ทุกขโท ทุกขฐานัง นะ หื้อทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว ดังตางตี้จะจ้าจะโว้ยเต้าอั้นเนาะ เป๋นอย่างอั้นแต๊ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก๋านข่มเหงเต็งเต็กกั๋นก็ดี ก๋านฆ่าฟันบั่นแตงกั๋นก็ดีนะ มันจะบ่มีวันสิ้นสุดนะ ก๋านตอบแทนกั๋นโดยก๋านฆ่า เฮาฆ่าเปิ้น เปิ้นฆ่าเฮา มันจะจ้องล้างจ้องผลาญกั๋นไปนะ ส่วนคนตี้มีศีลมีธรรมนั้นก็ ถ้าหากว่าเฮาพยายามแสวงหา ศึกษาอบรม หื้อเกิดมีขึ้นในสันดานเนาะ บ่ว่าจะเป๋นอบรมน้ำศีลธรรมกรรมฐาน น้ำธรรมคำสอนต่ างๆ ก็จะบ่เกิดขึ้น บ่เกิดขึ้น ก็จะบ่มีทางเกิดขึ้นในทางตี้อันเป๋นอกุศลเป๋นเด็ดขาด ก็จะเจริญรุ่งเรือง ราบรื่นไปด้วยบุญกุศลเนาะ เพราะว่าคนเฮาเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นว่าเกิดมาในโลกนี้ระยะสั้นเช่นเดียวกั๋นนี่ มันอายุเฮาสั้น ว่าเปิ้นว่านะ จึงบ่มีก๋านสมควรเลยตี้จะต้องไป ตี้จะต๋ายโดยไร้ศีลธรรม เฮาก็จะต้องสร้างคุณงามความดี อันเป๋นตี้ปึงของมวลชน ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า แต่บาปคือความชั่วย่อมนำหื้อผู้กระทำต๋ายไปโดยคุณธรรมความดีนะ คือต๋ายทั้งเป๋น เย ปะมัตตา ยัตถา มัตตา ความประมาทเหมือนคนต๋ายทั้งเป๋นเนี่ย เปิ้นว่านะ ศรัทธา ในธรรมเปิ้นว่าอี้นะ ก็ว่าไปต๋ามในธรรมเนาะ ศรัทธาเนาะ อันความต๋ายนั้นก็บ่เป๋นเวรเป๋นภัยหยังกับไผอะ ศรัทธา เพราะว่าเป๋นไปต๋ามกฎของสังขาร จึงบ่น่าเกลียดน่ากลัวเหมือนกับความที่เฮาทำชั่วเลย ผลแห่งการทำชั่วนั้นนะ ก็บ่เกยส่งผลให้ผู้กระทำเจริญผาสุกยืนยาวยืนยงถาวรเลย บาปย่อมบ่มีแก่ผู้บ่กระทำชั่ว นะ คนเฮาทำบาป ก็หมายความว่าเฮาก็ได้บุญอะ เหมือนกับอยู่ในกฎธรรมชาติกฎบ้านเมืองเนาะ เฮาก็ไปตีหูตีตาไผนะ ตำรวจเปิ้นก็บ่หยับบ่จับเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ทำผิดกฎหมายอะ แต่ถ้าว่าเฮาไปตุ๊บไปตีเปิ้น นี่ เปิ้นก็จะหยับหัวเฮาเอีย เปรียบเสมือนส่วนต่างๆ ของร่างกายเฮาก็เหมือนกัน ส่วนร่างกายส่วนต่างๆ ของเฮานี่ เมื่อมันบ่มีบาดแผลแล้วก็บ่ต้องไปกลัวว่ายาพิษย่อมบ่ซึมซาบเข้าไปได้นะ พวกเฮาชาวพุทธนี่นับถือกันว่า การลุ่มหลงมัวเมาคลุกเคล้าแต่สิ่งที่ชั่ว ที่มัวหมองนะ เปิ้นว่า บ่ฮู้ฐานะวัยนะ และก็ความเป็นอยู่ของตน เป็นการสร้างอัปมงคลเสนียดจังไรวะนะ หื้อตัวเองและก็ชีวิตอย่างยิ่ง เมื่อสังคมเฮาเนี่ยนะ เมื่อสั่งสมไว้หนักเท่าใด สันดานก็จะแน่นหนาขึ้น ย่อมก้าวเข้าไปสู่ความพินาศย่อยยับในที่สุด เหมือนก้อนเมฆว่า เปิ้นว่านะ ที่ไปปิดแสงพระจันทร์ดวงจันทร์ แสงพระอาทิตย์หื้อมืดไปฉันนั้นนี่ พระบรมครูนะ ของเฮาได้ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตติโลโก ซึ่งก็แปลว่าสัตว์โลกทั้งหลายนี่ก็ย่อมเป็นไปตามกรรมนะ กรรมนี่ก็ย่อมมีอำนาจเหนือกฎอื่นใด เหนือกฎหมายและก็ธรรมชาติ แต่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเนอะ ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม บ่เข้าไผออกไผ บ่กินสินบาทราคาสินบน ถือหลักว่า ไผทำดีนั้นย่อมได้ผลดีตอบ และไผทำชั่วนั้นก็ย่อมได้ผลชั่วตอบนะ หมายความว่าหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น จะไปวิงวอน อ้อนวอนกับพระเจ้าองค์ใดก็ถึงบ่ได้ เพราะว่าพระเป็นเจ้าก็ประทานความทุกข์ ความสุขหื้อเฮานั้นก็คือพระเป็นเจ้าในดวงใจของเฮานั่นเอง แต่ละคนเท่านั้นนะ จะสุขหรือทุกข์นั้นก็อยู่ที่ใจ ที่ขัดโดยธรรมะ จะพบความสุข จิตใจที่ไร้ธรรมะนั้นก็จะบ่ฮู้อิ่มติม ใจก็ปิ้นใหญ่ ใจปิ้นประธานนะ ใจปิ้นหัวหน้าในการกระทำ เมื่อว่าปื้นเพของจิตใจดีแล้ว การกึดการทำก็ดี บุญกรรมวาสนาของเฮานั้นก็จะปิ้นสิ่งที่ขัดขวางบ่ได้ คนเฮานี่ ถ้าว่าความดีภายในเสื่อมเสียเสียแล้ว ก็แม้แต่ชีวิตยังอยู่นั้นก็ไร้ค่านะ เปิ้นว่านะ ย่อมมีตำแหน่งหน้าที่อันทรงเกียรติ ก็จะน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งขึ้น แล้วแถมอย่างหนึ่ง บทสุดท้ายเปิ้นว่า มัจจุราชย่อม ฉุดคร่าหื้อคนดี คนเด่นนั้นก็จะต้องตายได้ แต่ข้าจื่อเสียงของเฮานี่ข้าบ่ได้ ข้าคุณงามความดีนี่บ่ได้นะ คนที่ตายไปแม่นว่าเปิ้นทำคุณงามความดีไว้นักไว้หลาย ก็จะเหลือแต่ผลงานเนาะ อนุสรณ์หื้อลูกหลานได้ฮู้ได้หัน นะ ย่อมปรากฏอยู่แก่ผู้ที่ศรัทธาประพฤติปฏิบัติตามนะ พระพุทธองค์ได้ตรัสถามพระอานนท์เดชะว่า ข้อธรรมที่เฮาได้อู้ไปแล้วย่อมบ่มีผลแก่ผู้ที่บ่ศึกษาโดยเคารพเนอะ เนี่ย บ่ปฏิบัติตาม แล้วก็ประดุจอ่อนดอกที่มีแต่สีงาม แต่ก็ไร้กลิ่นหอม ฉะนั้นนะ วาจาภาษิตย่อมมีผลดีแก่ผู้ทำตามเท่านั้น เหมือนดอกไม้ที่งาม ทั้งสีทั้งกลิ่น กลิ่นก็หอมตวยนะ ฉะนั้นสมัยนี้ เอาแต่อู้ได้ด้วยธรรมว่า ธัมโม มีผู้ตี้ฮู้แตกฉานมากมาย ตึงว่า บ่ว่าจะเป๋นผู้ฮู้นะ เติมนักเฮียนก็ดี นักเทศน์ก็ดี นักพูดก็ดี นักศึกษานะ นักศึกษา คฤหัสถ์ บรรพชิต หยังต่างๆ เปิ้นก็มีความฮู้เหมือนกันหมด ศรัทธา มีความฮู้ เปิ้นยังอธิบายธรรมะหนังได้จัดดีหื้อท่านผู้ฟังได้ แต่ว่าสังคมก็ยังวุ่นวายอยู่นะ โหดร้าย ถูกโลภะ โท สะโมหะครอบงำ มีการก่อกรรมกระทำความชั่วทุกระดับ มีอายุ 100 ปีก็ไร้ค่าคุณค่า เพราะไม้แม้ไร้ลูกไร้หน่วย ก็ยังใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ชีวิตบ่สะดุ้งโตก็ต่อบาปนะ ทุจริต บัณฑิต นักปราชญ์ก็บ่สรรเสริญนี่ ฉะนั้นเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันจะอู้ได้ก็เกิดขึ้นมาอยู่ จะเกิดขึ้นอยู่กับจิตใจก่อนทั้งสิ้นนะ ใจโกรธ กิริยาวาจามันก็โกรธไปโดยหน้าบูดหน้าบึ้ง หน้าเหมือนกับยักษ์กำมารเนี่ย ถ้าว่าเฮาใจ ดี มันก็จะแสดงกิริยาออกตังอ่อนหวานนะ ชื่นชม สดชื่นผ่องใส จิตใจก็เบิกบาน น่าเคารพกราบไหว้ ดังบรรยายมานะ สาธุชนศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลาย ผู้ที่ ฮักตน หวังความสุขความเจริญในภพนี้แล้วก็ภพหน้า ยึดถือเอาคือธรรมของพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหิริโอตตัปปะ ความละอายต่อบาป ก็จะทำหื้อจิตใจผ่องใส เว้น เสียซึ่งเวรภัยต่างๆ แม้จะบรรลัยสิ้นชีวิตไปจากโลกนี้ ก็บ่เศร้าหมองใจ เพราะว่าเฮามีคุณงามความดีภายในโต ติดไปในภพหน้ากันต่อไปนะ ดังแสดงมาก็พอสมควรแก่กาลเวลา สมมุติยุติลงปรุงไว้เพียงเต้าอี้เนอ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 ก็ปอตะได เพราะว่าตุลุงนี่อู้กุ๊กกุ๊กมะมะไปหน่อยนะ ศรัทธาเด้อ ก็สุมาหน่อยโยมเด้อ มันได้มาเลบ มันได้มาตั้งใจ แต่ว่ามันมาถึงจวนจ่ำแล้วไปเนาะ มาถึงก็ไปผ่อศาลาให้ก้ำหนึ่งอ่ะ ศาลาก็มาเยกาน ตึงตังลุม ตึงตังบุญอยู่ ก็วัดตี้แป๋งกุฏิก็เปิ้นปูอันกระเบื้องตังปื้นตวย ตังบุญก็ติดแอร์อีกอะนะ ตุลุงก็ไปทักทายหน่อย หลวงพ่อก็ไปปุ้นน่ะ วัดมอนห้วยแก้วก็ยังมาเตอ แล้วก็พี่น้องรถตู้ก็มาหย่องยื้อหย่องยื้อ ตุลุงก็ตึมออกไปดอก เปิ้นก็ใส่สูทขาวมาติมนะ ตูนน้อยเขาก็มีหั้นเนาะ อ้าว ศรัทธาญาติโยม ตุลุงก็ได้พรรณนาไปเอี้ยนะ ศรัทธา ในวาระโอกาสตี้ว่าจะเส้งปี๋ไปนี่ ศรัทธา จะเส้งปี๋ไปนี่ โอ้ เฮาจะถึงเส้นชัย เส้นชัยก็คือตึกปี๋อะนะ เฮาก็เหลียวผ่อตังหลังนะ ความบกพร่อง ความผิดพลาดอะหยังมีเกิดขึ้น เฮาก็เหลียวผ่อตังหลัง แล้วเฮาจะก้าวเดินต่อไปนะ แถมปี๋หนึ่งนี่นะ ตั้งอกตั้งใจไปแถมปี๋หนึ่ง บางคนนี่ ปี๋ต่อๆ ไปนี่ก็การประคับประคองชีวิต หรือว่าเฮาเฒ่าเฮาแก่มาแล้วนะ อินทรีย์ชีวิตเฮาเฒ่าแก่แหล่หมอนมาแล้ว ก็สังขารมันก็ร่วงโรยไป ก็ว่าเปิ้นว่าตั๋วนะ ความเจ็บความป่วย ความทุกข์ยากหยังต่างๆ นี่มันก็ตามมานะ บ่ว่าจะเป๋นอาการตี้ว่าเฮาอยู่โดยตี้ว่ามีความทุกข์ความยาก ก็เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวก็โทรมาเนอะ ตุลุงก็ผ่อในไลน์อยู่ บ่ว่าจะเป๋นวันพูกก็ดี วันใดก็ต๋ามนี่ เฮาก็ต้องกึ๊ดในจิตในใจ๋นะ ว่าความเฒ่า ความชรา ความแก่เนี่ย มันมาเยือนเฮาตึงวันตึงวัน มันมาต่อยประตูเฮาเนี่ยนะ บางคนเนี่ย ศรัทธาญาติโยมก็เจ็บหัวโมตาอยู่ ติดตั๋งติดเตง บางคนก็เตียวได้พื้นๆ เวลาเฮาเสี่ยงบุญไปงอบแงบไปก็มี แต่บางคนนี่อุบัติเหตุเนี่ย แต่ว่าปี๋นี้นี่มันบ่มีหลายเนาะ ศรัทธาเนาะ อุบัติเหตุนะ เปิ้นก็บ่ใค่แอ่วกั๋นหลายนะ เจ้าตุลุงก็ไปงานบุญ งานบุญตี้วัดมอนห้วยแก้ว โอ้ คันถ้ามันเถิงโรคภัยไข้เจ็บนี่ คนก็จะหนักจะหลายเนาะ แต่ว่าก็ปอดีอยู่ ครูบาอาจ๋ารย์ก็มากั๋นหลายอยู่ ติดต๋ามลามตวยมาก็ศรัทธาก็โตยกั๋นมาอยู่เนาะ แต่วันนั้นไปตี้สันเหมิงเนี่ย โอ้ คนหลงคนหลาย ศรัทธา สันเหมิงตี้วัดพระอาจ๋ารย์เอาหลักเขาปู้นนะ โฮงตานก็มีเป๋น 70 80 อยู่ แต่เปิ้นก็คุมเข้มเนาะ ตัง อสม. นี่ มันตูมีสีแจ้งนี่ตึงตึ๊ดหมดอะ ไผผ่านเข้าผ่านออกนี่เข้มข้นนะ ในก๋านสแกนวัดไข้ ล้างมือ ล้างเจล ล้างมืออย่างเนี่ยนะ แล้วก็เซ็นจื่อเขียนแผวเบอร์โทรปู้นนะ ศรัทธา อันนี้ก็เป๋นก๋านจ้วยเหลือกั๋น เฮาก็จะไปประมาท กาดจะไปตกนั่นเนาะนะ เอาเปิ้นว่านะ ศรัทธา กิ๋นตานงานบุญงานปอยตี้ไหน เฮาก็ไป ไปตี้คนแออัด เฮาก็ใส่แมสก์แท้นะ มันสบายเนาะ แต่ก็อย่างว่า ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ อยู่บ้านอยู่จอง เฮาก็ปลอดภัยสบาย สบายกายสบายใจ๋ บ่มีหยังตี้จะมาเดือดร้อนฮ้อนใจ๋หยัง ฉะนั้นก็เฮาอยู่ต๋ามบ้านต๋ามจองก็ฟังน้ำฟังธรรมไป ฟังครูบาอาจ๋ารย์ ได้ยินข่าวว่าเปิ้นจะมีสวดมนต์ข้ามปี๋ผ่านคืนนี่นะ เขาถามกั๋นเนาะ สวดมนต์ข้ามปี๋ ก็เฮาก็ถ้าฟังก็แล้วกั๋น ก็ปลอดภัยดีอีกก่อนะ ปลอดภัยดี เหมือนจะว่าเฮาอยู่บ้านอยู่จองน่ะ โต้รุ่ง ฟังธรรมโต้รุ่ง ฟังธรรมกั๋นโต้รุ่งกั๋นไป ก็จะมีเป๋นภาคเป๋นต๋อนเป๋นต๋อนไปเนาะ วันตี้ 31 นี่ก็ โอ้ เฮาก็จะลองฟังก่อนดูมันเป๋นจะใด ฟังธรรมโต้รุ่งนี่นะ แต่บางคนนี่นอนหลับเนาะ บางคนนี่นอนบ่หลับ แต่ก็มีเหมือนกั๋นนะ ศรัทธาน่ะ ตี้นอนบ่หลับเลย เฮาก็มีเป๋นคืนเป๋นคืนนี่นะ มีเป๋นคืน ซ้ำคืนนี่นอนบ่หลับเลยก็มีนะ เอ๊ะ ก็แปลกเหมือนกั๋นนะ ก็เปิ้นเรียกว่าประสาทแข็งนี่กะ ประสาทเฮามันแข็งไป นะ เอาอันนี้มาว่าแถมกำนึ่งเกิน ศรัทธา เวลาตุลุงก็มีหลายอยู่ บริหารเวลาไปเนาะ เวลานี่ ศรัทธาญาติโยมเปิ้นว่า อันนี้เลยเกยว่าแล้วครับนะ เวลา หื้อเวลาแก่คนตี้คนฮัก นี่ เปิ้นว่านะ อันนี้ของหลวงปู่ชากั๋นนะ โอ้ มีหลายข้อเนาะ ข้อตี้สอง หื้อเวลาสำหรับหื้อความฮักแก่คนในครอบครัว ในครอบครัวเฮาเนี่ย มีป้อแม่ลูกนี่ก็ฮักกั๋นนะ ฮักกั๋นแป้งกั๋น ข้อตี้สามนี่ก็มีความกตัญญูแก่บุพการี โอ้ วันนี้ก็มาหันคนตี้เปิ้นมาตานกั๋วข้าว โอ้ ป้อแม่เปิ้นลุ่มหายต๋ายจาก กั๋นไปตานบุญกุฏิหลวงพ่อ เณรก็ระบายออกเอี้ยนะ ก็ต่างกั๋นตี้กู้หอกู้เฮือนก็หันเนาะ ตานข้าวใหม่เนี่ย นึกถึงบุญคุณของป้อของแม่ตี้เปิ้นได้ปลูกได้ฝัง เปิ้นได้กึ๊ดไฮ่กึ๊ดสวนกึ๊ดนาไว้ ว่าเปิ้นลุ่มหายต๋ายจากก็บ่ละบ่ลืม ในก๋านตี้ว่าเปิ้นได้ละมรดกตกทอดเฮา เปิ้นก็สนองคุณโดยก๋านทำบุญตานไปหาแก่บุพการีนะ แล้วก็หื้อความฮับผิดชอบแก่ก๋านทำงานนี่นะ ก๋านทำงาน ทำก๋านทำงานเฮา มีความหื้ออภัยแก่คนตี้หลงผิดเนี่ย คนหลงผิดนี่ มันสะหลำไป ลืมสติไปกำนึ่ง เฮาก็อภัยมันเอง หื้อความฮู้แก่ผู้ตี้เขลาเนี่ย เปิ้นก็ย่ำฮู้เตื้อ เฮาก็บอกหื้อเปิ้นเป๋นอย่างไว้ หื้อตานแก่คนตี้ขัดสน เปิ้นขัดสนอับจนกั้นอยาก ก็หื้อตานเปิ้นไปพ่องนะ เปิ้นว่า หื้อสำหรับคนตี้เปิ้นขัดสน เปิ้นอยาก เปิ้นหิวโหยนะ ศรัทธา เฮาเอาหยังหื้อเปิ้นกิน แล้วก็ประทังความหิวโหยเปิ้นน่ะ โอ้ย ได้บุญหนัก เหมือนกับเปิ้นมาตานโฮงตานเนี่ย หื้ออาหารสำหรับคนที่หิวโหยนี่ เปิ้นว่าหื้อกำลังโด นะ หื้อกำลังวังชา หื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ หื้อผิวพรรณวรรณะนะ ถ้าว่าหื้อประดีบเตนไฟนี่ก็หื้อจะตาใสเปล่งแจ้งเนี่ยนะ แล้วก็หื้ออนาคตดีๆ แก่คนรุ่นหลังเนี่ย หื้อมิตรภาพแก่คนทั้งโลกนี่ มิตรภาพดี อย่างเฮาจะมีการสวดมนต์นี่กะ เฮาบ่ต้องรวมกลุ่มกันนะ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็จะอยู่ตั้งสถานีเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ เปิ้นที่ว่าขจัดปัดเป่า ศรัทธาเฮาอยู่ตั้งบ้านตั้งจอง ถ้าสวดได้ก็สวดไป สวดไปโตยเนี่ยนะ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับขวัญวันปีใหม่ สวดกันไป หื้อความจริงใจแก่สัมพันธภาพนี่ อย่างตี้ตังสาธุเจ้าเฮานี่ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็มีความฮักแพงแฝงใฝ่ มีความปรารถนาดีกับญาติกับโยมนะ อย่างตุ๊ลุงก็ไปตั้งเมื่อเจ๊า ไปปุ้นน่ะ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็ว่า ก็หันอกหันใจแล้วก็เลยนิมนต์ตุ๊ลุงปิ๊กก่อนไป ตุ๊ลุงก็ปิ๊กมา เปื้อว่าจะได้มาอู้มาปะกัน ก็บ่ได้ตั้งอกตั้งใจ บ่ได้กะเกมหยังแต่ว่าเนาะ มันเหมือนเจ้ารายการตุ๊ลุงนี่ดูต่างหน่อย อันนี้ก็มาบริหารเวลานะ ศรัทธา หื้อความซื่อสัตย์แก่ การทำงานนะ การทำงาน บ่ว่าเฮาจะปิ้นลูกจ้างก็ตามนี่ เสื้อลูกจ้างนี่ เฮาไปทำงานรายวันนี่นะ เจ้าของเปิ้นมีหั้น 3 โมงปลายใค่ออกแล้วลูก 3 โมง 3 โมงปลายนี่นะ เอ๊ะ ยังก่อดีจ้ายอะ เฮาก็ไปทำตามเวลาเปิ้นน่ะนะ หื้อความยินดีแก่ผู้ประสบความสำเร็จ โอ้ เปิ้นทำความสำเร็จ เฮาก็แสดงความยินดีตวยนะ อย่างเปิ้นได้ปิ้นเลื่อนตำแหน่งเข้าไปเนาะ ไปมุทิตานะ พอยินดีกับเปิ้น แล้วก็หื้อความปล่อยวางแก่สิ่งที่มันสุดวิสัยอะ ศรัทธาญาติโยม สุดวิสัยคือเฮาจ้วยมันได้นะ เฮาก็ปล่อยวางนะ ปรุงเองนะ กรรมมันอย่างอั้นอะ กรรมเปิ้นมาอย่างอั้นนี่นะ ปรุงวางเนาะ หื้อความเป็นธรรมแก่ผู้ที่ถูกรังแก เปิ้นถูกรังแกกา เปิ้นถูกกลั่นแกล้งกา เฮาก็หื้อความเป็นธรรมกับเปิ้น หื้ออันตี้ปึงทางใจแก่ผู้ที่สับสนเนี่ย ผู้ที่สับสนนี่ อันกึ๊ดหยังได้ไหนก็ เฮาก็หื้อความสำคัญ จี้มรรคาหนตางหื้อเปิ้น หื้อตี้ปึง หื้ออิสรภาพแก่ผู้ที่ถูกกิเลสครอบงำนี่ แล้วก็ข้อสุดท้าย ข้อตี้ 20 หื้อโอกาสแก่ตนเอง ลิ้มรสพระธรรมนี่ อันนี้นะ ลิ้มรสพระธรรมเนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฟังน้ำฟังธรรมกันไปเอกอะเนาะ อันนี้ก็ข้อคิดของแม่เดือนเพ็ญนะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็เอามาเล่าสู่จุกันฟัง เดี๋ยวชั่วโมงตี้สองก็ค่อยว่าแถมนะ ก็กะเกมไว้เหมือนกันนะ เจ้าก็อ่านพอเหมือนกันนะ ชีวิตเฮาแสนสั้นนี่นะ คำเดียวก่อน มันจะเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวก็ถ้าฟังนะ โอ้ รายการต่อไปตี้เปิ้นจะมีมาเนี่ย มันน่าสนใจเนอะ ศรัทธา ในวันตี้ 31 วันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับขวัญวันปีใหม่ ตี้จะมาถึงนี่นะ บางพองก็จะอดถ้าดาฟัง ฟังจนจบ ก็ละถ้าฟังไว้เนาะ ศรัทธาเนาะ เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศ ก็เดี๋ยวจะได้ลาคืนของป้อดม เจ้าป้อดมก็มานะ ป้อดมก็มาพร้อมกับครอบครัวเปิ้น เปิ้นก็มากินมาตานเนี่ย สายบุญนะ ทั้งสายทั้งไกลทั้งไกล หลวงป้อท่านพระครู พระครูสุจิตตานุรักษ์ เปิ้นลงรถ ตุ๊ลุงก็ปิ๊กมาพอดีหอ ตุ๊ลุงก็รถมาฮับพอดีอะ แล้วก็หลวงป้อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินมาพร้อมกัน ตึงหลวงป้อพระครูด็อกเตอร์ วัดพระบาทอุดม แล้วก็วัดนั้นพระนอนม่อนจอมผอนะ เดี๋ยวนี้ก็คงจะเกือบเสร็จแล้วกะเนาะ เปิ้นจะยกยอดฉัตรกัน ตระกูลกิ่วแก้ว คุณแม่จันทร์ฟอง คุณเชิดพงษ์ คุณนงรักกิ่วแก้วนะ ก็กำลังจะยกยอดฉัตร พระธาตุเจดีย์ชเวดากองจำลอง ก็อย่างเดียวกับวัดนั้น ปุ้นน่ะ วัดดอนจันทน์น่ะเหมือนกันน่ะ โอ้ เจ้าครูบาเดชเขาก็มาเนอะ พี่น้องดอนจันทน์ก็มาจะหลาย ปีนั้นเพจปะหลงเหล็กเข้ามากันจะหลายเนาะ เอา ต่อไปเปิดสายเปลี่ยนบรรยากาศ ไปจะโทรมาก็โทรมาช่วงแรกเนาะ 089 955 6506 วันนี้ก็มาอู้มาจ๋ากัน พอต่อได้เตอนะ เครื่องมันชื่อว่าฮ้อนจ้ะ ได้กะได้เกมหยังมาปิ้นแต้ปิ้นหว่าได้ เอาทำมาเล่าให้สะดาได้ฟังกัน ก็เดี๋ยวก็ฟังรอบสองเนาะ รอบสองก็จะมาเล่าถึงอายุเฮามันมีนสั้น พองก็อายุมันยืนยาว มันก็บ่แน่บ่นอน อายุของคนเฮานี่ มันก็บ่แน่บ่นอน เอา สายแรกเจริญปอน ตังใดจ้านี่ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สีทอนกันนี่ เจ้า โอ้ แม่สีทอน วันนี้ยังไงเนี่ย มาแตนผ้าพระครูกะ ชัยปราการเนาะ ฟังเจ้าแล้วกัน เจ้า ฟังกับเจ้าแล้วเจ้า ดีแล้วกัน อยู่ วันนั้นไม่ได้อู้กันสักกำเนาะ เออ ไม่ได้อู้กันสักกำ ตุ๊ลุงก็เมากับไม่อะ ตุ๊ลุงกับไม่ติดๆ อะ ไงก็เลยสา ได้หันหน้าหันตาก่อนปอละ ดีใจละเนาะ ที่วัดพระอาจารย์เอาหลักเนาะ วัดสันเมือง เป็นได้ห้องหันหน้าละ ไม่หันที่ว่าถ้าปิดหน้า ไปปิดหน้าปิดตานี่ เป็นว่าเป็นน้องของแม่ก้าขายหอยนี่ อันปีนั้นนี่เกยก็หันถี่กะ เป็นพี่จ้ะ แม่ก้าขายหอยน่ะ อันสุนารีนั่นเป็นน้อง อ๋อ อันกะ เจ้า ยินดีเนอะ แม่สีทอนเนอะ ขอบคุณหลาย ๆ เจ้า เจ้า สาธุเจ้า เดี๋ยวไปว่ากันเนาะ วันนั้นเปิ้นมาเป็นเจ้าภาพอันโฮงตานตั๊ว แม่สีทอน ชัยปราการ หนองโบ้ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ปอบุญมีมาแล้ว บุญมี วันนี้มา เมืองกาญ วันนี้เพิ่งเจอมาแตนกัน มาบริหารเวลาแตนนะกะ อ๋อ บริหารเวลาแตน ครับ ว่าไง ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ปอบุญมี เดี๋ยวเด้อ กันลุงเด้อ กราบไหว้สา ไหว้สา ตุ๊ลุงก็ไปไหนก็ไปก่อนเปิ้น เจ้าก็ไปก่อนเปิ้นนั่นเนาะ แต่วันนี้ปิ๊กโวยหน่อย เพราะว่าได้มาบริหารเวลา เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุแก้ว ศิลาพรเด้อ อ๋อ แม่สุแก้ว ติดตามตุ๊ลุงอยู่เด้อ ศิลาพรนะ เจ้า เจ้า วันนั้นก็มาก้อยเนี่ย เพราะว่ามาได้ปล่อยหลานแต่งงาน อ๋อ ไปเป็นหยังก็ อันรายจื้อนี่มันได้อ่านไป โดด เพราะวันดี มันวันดี มันมีวันนั้นแหละ รายจื้อนี่จะได้อ่านวันปุ้น วันรายการตุลุงบ่ เจ้า มีอยู่รายจื้อ กราบไหว้สาเนอะตุลุงเด้อ แม่เพ็ญขาวเตี้ยนี่เจ้า เจ้า เปิ้น สาธุ เปิ้นเอาไป เจ้า ก็ค่อยๆ อ่าน วันดี วันเมื่อเจ้าบ่ รายจื้อก็มีหน่อยหนึ่งนะ เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวงลุง โอ้ พระอาจารย์เอาหลักมาแล้ว เณรหลักปัญโยนั้น ครับ อันวันนั้นก็ขอโทษด้วยเนอะ ที่ว่าบ่ได้ต้อนรับ โอ้ ไปเป็นหยัง หลวงลุง โอ้ ไปแจ้งเป็น ต้อนรับ มาแล้วครับ ก็ดีแล้วเหรอ เนาะ โธ่ ดีแล้ว ดีแล้ว โธ่ โอ้ พอลามติด พอลามบุญเนี่ย เปิ้นต้อนรับตุลุงจะดี ครับ จะได้เป็นกอบเป็นกำลังใจหลวงลุงเสมอนะครับ โอ้ คุณหลายได้เถื่อวันนั้น เปิ้นโฮงตากันหลาย ครับ ดิถีขึ้นปีใหม่ ขอให้หลวงลุงมีความสุขความเจริญนักๆ นะครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ แล้วก็ขอให้พระอาจารย์เอาหลัก อันมีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงเด้อ ขอบคุณเจเจ ครับ โตย ขอบคุณเจเจ โตย ครับ ครับ มีเนี่ย สาธุเนอะ ครับผม กราบไหว้สาครับ พระอาจารย์เอาหลักในวันนั้น โอ้ย คุณหนักคุณหลาย ต้านมหาด็อกเตอร์ทวิน ศิลเตโชเนาะ เจ้ากรุงเทพฯ ก็มาสองคันรถบัสกัน เจริญปอน ไหว้สาตุลุง แม่อยู่ไหน อันแม่ทาแม่ย่อยที่ติดเตียงนะเจ้า โอ้ แม่ทา เจ้า แม่ทาเนาะ อันวัดอย่างเขาที่เปิ้นยังมีงานน่ะ แม่ทา แม่ย่อยสัน ทราย โอ้ย เนี่ยเนาะ ห้วยแก้ว เออ วัด เปิ้นว่า ห้วย แก้วนี่นะ เออ แม่ย่อยสันทราย เออ แม่เนาะ แม่ย่อยสันทราย เจ้าฟังเจ้าอะไรกันแม่ โอ้ ฟังตั้งแต่เช้าละ ดีแ ล้ว เช้าเมื่อคืนก็ฟัง พวกเจ้าก็ ท่านพระครูเปิ้นจะมาออกรายการ พวกเจ้า วันเที่ยงนะ เปิ้นมีนะ เปิ้นมีสวดเบิกมั้งเหรอ เปิ้นจะ สวดอัน มี เปิ้นมีวันนี้ละ เปิ้นมีวันนี้หมดละ แล้วก็เปิ้นจะมาสวดมนต์กัน ก็เปิ้นจะมาจุมาโลมฟังกันกะ เปิ้นจะมาจุ หา เอิมใจ๋ วันตี้ 31 นี่กะ บ่ใจ้ บึดมีเตอ บึดเปิ้นมีเตอ แม่ เปิ้นจะมีวันตี้ 31 ปู้นเนอะ 31 นะ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็จะมาจุกันตี้วัดปากตางเจริญหั้นกะ เปิ้นก็จะมา ออก ถ่ายทอดโดยก่อน ถ่ายทอดนะกะ เปิ้นจะถ่ายทอดนะกะ ช่วงใต้ปี๋เก่าอะ อาจ๋ารย์พระครูเขาเปิ้นได้รอบปู้นน่ะ เตียงปู้นน่ะหลวง ถ้าฟังตอนเตียงปู้นน่ะ ตอนเจ๊านี่ก็พระครูโสภณปริยัติ เปิ้นจะสีธรรมาสน์เกินเนอะ ช่วง 2 ทุ่มนี่นะ เปิ้นจะมีปิ้นโฉงปิ้นโฉงโด แต่จุดน้อยจุดฮุดแห้งแจ้งปู้นน่ะ คะแนนหลับเด้อฟังเ ด้อ วันตี้เท่าไหร่ครับ วันตี้ 31 นี่กะ 31 กะ 31 31 ก็ถ่าฟังเนอะแม่เนอะ ขอบคุณเนอะ แม่ทา แม่ย้อย เจ้า สันทราย เจ้า สาธุ หมายความว่าวันตี้ 31 นั่นกะนะ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นจะมาโลมโตกันครับ โอ้ กราบนมัสการครับ ไหว้สา อ๋อ นะ ไหว้ สา ไหว้สาครับ เดาซุ่มเนาะ อยู่บนดอยสะเก็ดนี่นะเนี่ย อู้ อ๋อ เจออาจ๋ารย์นิพนธ์นี่อะ ขอเยี่ยม ท่านอาจ๋ารย์นิพนธ์เปิ้นจะอู้ตวยแขกสักหน่อยว่ะ เปิ้นคิดถึงตุ๊ลุงยองว่ะ นิมนต์เลยครับ นิมนต์ ออกรายการนะครับ เดี๋ยว ตะกี้ยังบอกกันนะเนาะ นิมนต์ท่านอาจ๋ารย์นิพนธ์เนาะ ไหว้สาครับ ไหว้สา นิมนต์เลยครับ เดี๋ยวเนาะ ครั บ โอ้ ไหว้สา ไหว้สา วันนี้พอดี ตุ๊กป้อมันไม่เอาหาเนี่ย มาทานข้าวใหม่ เดือนสี่เต็งอะครับ ครับ ก็เลยยังไม่ได้เข้าห้องเลย กำลังจะติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ ผม วันนี้เลยยังไม่ได้โทร ไอ้โทรจะกลางคืนก็ได้ วันพุธนี้เข้ารายการนะครับ ไม่ได้เข้า ผมก็อัน ปู้นน่ะ วันตี้ 1 นู่นน่ะ วันพฤหัสนี่เขาจะส่งท้ายกัน อ๋อ ครับผม อ้าว งั้นก็คุยกับหลวงพ่อมิตรต่อแล้วครับ นมัสการครับผ ม สาธุครับ นี่ไง ลุง คนหื้อกำลังใจมีเยอะแยะเนี่ย มาเถิงคุยกันเนี่ยล่ะ เอาเข้าเคี่ยวงู มาตาเนี่ย กระสอบ โอ้ เป็นกระสอบ หมอกา ใหม่ไปเลยอะ หมอกา ตาลิโยเนาะ ราคา 5 6 7 โคตรเนาะ แต่ดู มาสาม ถึงนี่ 3 โมงไป ไปหาตุ๊ลุงนี่ จะแห่ไปเนอะ ตาลิโยก็นั่งหิมนี่ดิ ขอบคุณเนอะ ไหว้สา ขอบคุณเนอะ ครับ ออกอากาศต่อไปเนอะ ครับผม พอได้ฟังวิทยุก็เดาสุ่มโทรมาอะ โอ้ ครับ ครับ ไหว้สาครับผม เปิ้นเดาสุ่มมาว่าหลวงพ่อมานิดอะ เปิ้นว่าเปิ้นอยู่วัดบนดอยปู้น เจริญปอน เจ้า ไหว้สาลุง อันนี้ ตังใด ตังกอกอ โอ้ แม่บุญดู แม่บุญกาดกล่อม เจ้า วันนี้โทรมาหาไอ้กำ เมินลำได้โทรเนาะ ดีครับ เจ้า แม่บุญ ฟังอยู่เนอะ ลืมแกงแคเนอะ วันนั้นน่ะ วันตี้ 7 อะ เอาแกงแคไป พอแกงไก่ ยังเนื้อ ยังหมูแต่ไหน เออ จะได้หมูเด้อเนาะ เจ้า อยากแกงแคหมอ โอ้ อันฟังเปิ้นอธิบาย เจ้าก็เจอมันก็ได้แกงแคอะ อัน ฟังเปิ้น เจ้า ฟังกุ๊กเปิ้นว่า มันสีล้ำหมดนี่ นี่นะ เจ้า เมนูหลากหลายเนาะ ขอบคุณแม่บุญ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า โยมพรปู้นน่ะ เปิ้นอยู่บ้านนั้น หยังก็ โยมพรนี่เปิ้นก็จะเอามาฮอมเหมือนกัน หยัง ปลาทับทิมทอดเนี่ย พี่น้องตางป่าเซา ป่าเซาเมืองละปูน อันนี้ก็ตัวแทนตางเมืองละปูนนะ อ้าว ยังเหลือเวลาแถมหน่อยหนึ่งนะ สนาจะโทรมาก็โทรมาเด้อ 089 9556506 ตุ๊ลุงมาขี้ลืมประกาศ บอกเบอร์นะ จะโทรมาก็ 0899556506 แถมสักสายสองสายก็เดี๋ยวเฮาพักให้กำหนึ่ง ขอบคุณตังปอดม แล้วก็ต่อชั่วโมงที่ 2 กันเนาะ เจริญปอน นมัสการเจ้า โอ้ หลังกาดแม่สาวมาแล้ว แม่จันสมเนาะ วันนี้อยู่บ้านวันค่ำเลย เออ ดีกว่า แม่จันสม ได้ไปไหน ตาเพิ่นไม่อาย เพิ่นเฮออยู่บ้านอยู่จองก่ อน โอ้ ดีกว่า เลยเที่ยวเนี่ย เที่ยวกงอยู่บ้าน หลังกาดแม่สาว เป็นได้บ้าง วันที่ 31 นี่ เพิ่นจะสวดมนต์กันนั่น สวด เ นาะ สวดบ้านไผบ้านมันกะ เออ เฮาก็อยู่บ้านเฮาไผบ้านนั่นกะ เฮาก็ฟังกัน ให้มันปลอดภัย ฟังวิทยุตัวเอง เออ เนาะ อ่ะกะ สวด อ่ะกะ เปิ้นกันเนาะ อ่ะกะ จุดศูนย์รวมไปก็ เจ้า อยู่ที่วัดปากตางเจริญน่ะ หยุดหมด เออ ฟังธรรมะกันไปตัวลุงเลย เจ้า เออ ดีเหรอ ปลอด ภัย ดีเหรอ ปลอดภัย เออ นะกะ มันต้องไปรวมกลุ่มกันละ อี้ก็สบายไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ เจ้า เออ สวดด้วยนะเจ้า สวดด้วยกันกะ เออ นั่นกะ สวดด้วยกันกะ พุทโธ เจ้า หลากหลาย มีตื่นปี เจ้าไทย ค ู่ปี คู่ปีก็ตื่นไปสวดวัดแม่อายหลวง คู่ อ๋อ คู่ปีอะ นั่นกะ เออ ดีละ เจ้า ดีละ ขอบคุณแม่จันสม เนอะ เป็นกำลังใจเนอะ สา ธุ นมัสการเจ้า แม่จันสม หลังกัดแม่สาว เอาทำสายหน่อยเนาะ เจ้าก็กำลังไปไหว้หลวงพ่อ ไหว้พระเจ้า เจ้า ไหว้พระเจ้า เออ แม่อยู่ไหน แม่ เจริญพร แม่มาริวันเจ้า โอ้ แม่มาริวัน จื้อสมัยใหม่อยู่เนี่ยเนาะ แม่มาริวันเนาะ แม่ สมัยเจ้า จะได้ 70 แล้วเหรอ โอ้ ดีกะ แม่มาริวันอยู่บ้านไหนเนี่ย บ้านคายเจ้า โอ้ พี่น้องบ้านคาย แม่อายอะ เจ้า เจ้า โอ้ บ้าน ผมว่าผมนึกได้ผมอยู่รู้ บ้านคายนอกว่าคายใน บ้านคายนอกเจ้า โอ้ ห่าน ห่าน พี่น้องบ้านคายมาแล้ว บ้านคา ยนอกมาแล้วอะเนาะ โทรหลายเทื่อแล้วเหรอเจ้า นั่นก็โทรหลายเทื่อแล้ว ขอตุลุงกว่า เจ้า ข้าใส่จำเสียงอะ เจ้า ฟังกันเจ้าแล้วบ ่ นามสกุลพิเคราะห์งานเจ้า ฮะ ฮะ พิเคราะห์งาน พิเคราะห์งานนี่ โอ้ จื้อมันนะ เจ้า นามสกุลพิเคราะห์ งาน นามสกุล ดีกะ แต่เจ้าก็ไปตานเข้ามาอีกเจ้า นี่ก็เพิ่นก็ตานเข้าใหม่กันนะ วัดพระธาตุดอยน้อยนี่นะ คุณหลายนะ เจ้า รุ่นสลาเหมือนกันนะ เจ้า จะได้ฟังตุลุงเขานะ สี่ 31 อะ โอ้ ก็ไปวัดพระเจ้าเพิ่นหมด แม่นน่ะ แม่นน่ะ อยู่บ้านนั้นฟังสวดมนต์นั่นเลย เอาหน้าพระเจ้าบ้านเฮาน่ะ น้ำแป้งหิ้งพระเจ้าเอ้ย เด้อ เจ้า โอ้ เจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า แม่มาริวันเด้อ สาธุ อ้าว ตุลุงขอพักสาย พักสายเฮ็ดเอาอีกก่อนเด้อ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ ขอบคุณคืนปอดมเด้อ คืนปอดม เปิ้นก็ถวายเวลา 1 ชั่วโมง เจ้าปอดมก็ปะกับเปิ้นน่ะ เปิ้นนั่งอยู่หิ้มตุลุงน่ะ ที่วัดมอนห้วยแก้ว เมื่อคืนเปิ้นก็จะไม่ลืมเด้อ ฟังพระอาจารย์เอารักปัญญนนันท์นะ ในรายการธรรมะเพื่อชุมชน คืนนี้เปิ้นจะมาวันการน่ะเนาะ คืนนี้เนาะ แม่นนะกะ ตุลุงมาขี้ลืมวันนะ อ้าว ก็เดี๋ยวก็มาปะกัน ขอบคุณปอดมเนอะ ปอดมก็อยู่ที่งานเปิ้นเนาะ เดี๋ยวก็มาปะกันชั่วโมงที่สองกันต่อไป เจริญพร